Aanima q'u tze'. Atich ma'l vatz vinaj Txoxel nich ex ib'an isi', ib'an pajul ik'uch tib' ma'l vitioxhil u tze' te, tan sib'alich tek q'u tze' ma'tich taq'tu ku'. A' tek til ichee ma'l mam vinaj sivatz, q'eji'. Kam nab'ane'? texh te'l u vinaj. Kam tok va'l nab'ane' tzi'? As ma'xh oley axh ti' imoxsal q'u tze', texh te'le'. Ye'ka, tan txakunchil nib'an ve, tan ye'k unsi' utz k'achel nunb'ane'. Ootzaj tzik, tan aanima va'l vet motx ak'ach la' naale' tzi', texh te'l u vinaj. Oj satere'n ul axh, tan axh tek qetz cheel, texh vitioxhil u tze' te. Aatz u vinaj, yakich pakunoj ivi' taq'o, ye'kanich tek nichitx'ol yol, a' ib'anvu vi' mam. Kam koj toke' ib'an ex si', pek ye'k ax ijaj kuyb'al chajpaj ib'en tu si'. Ech aatz u vinaj ex tal tu u oksan yol vatz tioxh, ech alax inujul te kam toke' ik'uch tib' u mam q'eji' vinaj te. Ootzaj tzik, aatz axh ech ko'xh ipaal avan nab'ane', tiira ye'k ax ook sanimab'al, texh te. Aatz u vi' vitz tzi', tan itz'lel tatine', pek ok oj eetz, tan satiq'o axh oj ye'k ta ok taanachb'al, ta'nal achooka kajay q'u tze' vet motx aalu ku'. Ye'k koj tokeb'al, tan txakum tzamal ve't unb'ana, texh te. A' chitu', pek atil itioxhil. Techal toq'e' u tz'ab'al nijajon u choob'al. Oj saniman axh, toji'le' ye'xhkam sab'anon axh, an chittu'. Ib'an vatz vinaj kam va'l alax te ele', ech nal tek inima aas atil itioxhil q'u tze'. Ech toke' tiira yit' b'a'n koj sako'xh kut'exho'k talaj tze', itoyb'al niqoksa tan ichikob'e'm u vi' vitz. Eche'n atoj tatin sukuvatz ech tx'anel sapaal k'o'. Pek oj sako'xh kannano' ti', ech ku'en tiira ya'v ko'xh q'u aanima b'enamen, tan tze' nipal itzok' tzi' b'ey, ye'k ko'xh tokeb'al. Pek aal b'a'n kujajtaj kuyb'al, ech aatz u vi' vitz satoksa tib' qi'. Kub'anchil tetzan q'u avan, as tiira ye'xhkam nitxakunsa q'u nachb'al ti' ku'en, tan ma'l tek kuchoota'. Ni tzik etile', jab'al texh b'enamen, utz ye'kan tek saq'i tinujul. Ye'k jab'al tinujul, utz nitzaj q'u a' majte, vetib'anka tan sib'al ko'xh u k'am a' atiche, pek tiira sotzsali a'. Itz'a'm ti' kajayil q'u tze' tzi', junal atil itioxhil k'uxh ch'oo ko'xhtu'. K'asanal, qilb'etaj q'u tze' tzi', tan oj ye'k tze', ye'k a' taq'o. Tan nitaq' a', muu aq'elka tu u tz'alol b'itol qetz, imuu kajay q'u kam atil tu u vatz tx'ava' tza'. Uma'l u txumb'al nitaq'e'l u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.